Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, Sentru Estudu Jéneru, Diversidade no Inkluzaun, realiza semináriu nasionál hodi komemora Loron FALINTIL ba dala 51, ho tema Husi Rezisténsia ba Konstrusaun Nasaun, Legadu Duravel, Veteranu ba Pás, Demokrasia no Lideransa Inkluzivu. Ho oradór prinsipál, Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, no mós akademista Antero Bendito ne'ebé hala'o iha salaun auditóriu Fakuldade Siénsias Sosiais no Polítika, kuarta ohin, hodi komemora Loron FALINTIL, 20 de Agostu, no konsulta populár, 30 de Agostu. Diretora Sentru Estudu Jéneru, Diversidade no Inkluzaun, UNTL, Dulce Martins, iha nia diskursu hateten, atividade ne'e hakarak promove prosesu reflesaun akadémika no krítika kona-ba istória, memória koletiva no kontribuisaun veteranu sira no oinsá legadu rezisténsia bele sai fonte aprendizajen ba konstrusaun Estadu. Atividades komemorasaun Loron FALINTIL, 20 Agostu, no konsulta populár, 30 Agostu, ne'ebé hala'o ho tema Husi Rezisténsia ba Konstrusaun Nasaun, Legadu Duravel, Veteranu ba Pás, Demokrasia no Lideransa Inkluzivu. Atividade ida-ne'e la'ós de'it ajenda komemorativu ba rekorda eventu importante sira iha istória Timor-Leste nian de'it. Liuhusi atividade ne'e ita hakarak promove prosesu reflesaun akadémika no krítika kona-ba istória, memória koletiva, kontribuisaun veteranu sira no oinsá legadu rezisténsia bele kontinua sai fonte aprendizajen ba konstrusaun Estadu no sosiedade ida ne'ebé demokrátika, dame, justu no inkluzivu. Loron FALINTIL, 20 de Agostu. Iha intervensaun, Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek hateten, F-FDTL eziste atu konsolida liberdade liuhusi estabilidade, dixiplina no servisu institusionál ne'ebé hanesan atu ida atu harii dame, no dame mak responsabilidade koletiva ne'ebé pertense ba sidadaun hotu. Dame ne'ebé ita moris ohin loron iha Timor-Leste la moris husi dekretu, no mós la mantein nia an rasik. Ne'e konstrusaun loroloron, halo husi eskolla konkretu sira. FALINTIL moris atu liberta territóriu. F-FDTL ohin loron eziste atu konsolida liberdade ne'ebé liuhusi estabilidade, dixiplina no servisu institusionál. Tranzisaun ida-ne'e husi ezérsitu gerrilleiru ida ba forsa armada modernu, profisionál, ne'ebé serve eskluzivamente ba pátria, ne'ebé ne'e rasik hanesan aktu ida ita harii dame nian. Se iha lisaun ida ne'ebé luta libertasaun husik hela, husik mai ita, maka ne'e, nunka iha erói izoladu. Iha mak povu tomak ne'ebé reziste. Mártir timoroan hotu-hotu la haree ba partidu ka pensamentu ne'ebé sira defende. Ema hotu-hotu rai ida ninia oan. Unidade hanesan ne'e, ne'ebé harii ita iha ai-laran, foho-lolon, ne'ebé ohin loron ita hotu iha responsabilidade atu prezerva iha instituisaun sira, família no universidade sira. Forsa Armada Timor-Leste, F-FDTL, hetan orientasaun husi valór buat ne'ebé simples, maibé ezijente. Primeiru, maka prontidaun. Segundu, relevánsia. Terseiru, reziliénsia. Ne'ebé, no respeitu. Ha'u fiar katak sira-ne'e mós valór lideransa nian ne'ebé válidu ba foin-sa'e sira ohin loron nian. Prontidaun atu serve. Relevánsia liuhusi koñesimentu. Abilidade atu reziste hasoru adversidade. No respeitu nu'udar fundasaun ba autoridade hotu-hotu. Atividade daruak sei foka liu ba tema Demokrasia, Dame no Lideransa Inkluzivu. Semináriu ne'e realiza servisu hamutuk Sentru Estudu Jéneru, Diversidade no Inkluzaun, UNTL, ho kooperasaun husi Sentru Estudu Kultura i Artes, Fakuldade Siénsias Sosiais, Polítikas, UNTL, no apoiu live streaming husi Ajénsia Notisioza Tatoli IP, no hala'o durante loron rua, husi loron 26 to'o loron 27 fulan Agostu tinan 2026.